Hello everyone, appíngkom kumrígsudung Hunmoni Vlog YouTube channel sokké. Good morning appíngoloké. Ngo silo rokom rokompé train station so dung, ma dupé okomin lunamna, odokké édé míng nolum lubinam légang video sém banaidung, odokké supak ngo train station so dung. Okolo gídakji nolum dekhaiyé, train dukpumada. Odokké okolo gídakji nolum dekhaiyé, video skip mapé endo pakala debilang dé, guys. Odokké toya popo supak. Train sé cross dupé dé koro helung lai mikori do. Odokké hilitomang, hilitomang. Nambai gaso. Train sé hilido. Train sé cross do sagi. Odokké lai mikori pítak go. Betul gídak go na odokké video dém katul dulang. Dekhai. Train cross ka. Rokon dogo train dé cross ka. To guys, supak ngolu Murkongselek train station so pítakbo, édé babo ektang golu suto, odokké buging dugabom nyikumna gídakbo. To guys, supak train dokké gíitakbo. Édé dé ké tom tom na ka gogokna. Odokké Édé buari dém kato, tom tom dugdak bísin. Odokké supak, ngok gíko dolu ta hoise Rigbi, Rigbi dopé supak dugadakbo Leku Chelam sokké. Dugal gídakbo supak, kangkané kangkíto guys. Supak jihetu ejar apun phone dudina, to tuk kangkandakji views. Odokké émpai baru bulukké jaga dé dungkano laidak. Odokké mane bulukké Poba Reserve, Poba festival ikoru ida Rigbi dé, émpila dungkano lidak baru jaga dé. Dugal gídakbona, baboi bí duru sukol ka, odokké bhonti o bulang ngo saman nak dakkobona. Kangkíto ajo ko ajo ko dugla gítonam sé, kangkíto bulugan indo gítonan kangkano ya, arap kapun sé kangkan, émpila nolum sin dekhai lengkang, odokké finally ngo gípíto baboi buluk kodopé. Donyi, aipé donyi kharal dung. Odokké apin chapin dogela, ngo jirai gela, odokké supak lendungkubo jihetu dumabo, odokké sé bostu ngok lagil gínam bostu do sé dé munang kada. Mamo kangkan. Guys, aipé duk panam do ingkodi. Mane, train ém gípítokma 1 minute er ferot, odokké supak Magic ko pamna lendubona. Magic to salubo, odokké Magic to gíyéku. 1 মিনিটৰ ফেৰত ট্ৰেইন নাপালোঁ গাইছ। বহুত দুখৰ কথা, বহুত দুখ লাগিছে। To guys, dugla dugla supak Dimow dokké pítakkubong. Jihetu aipé donyi kharadaga ida kangkíto, to Dimow dokké sunset view tuk kangkandakji. To guys, ngokké Jonai to pagna main karon dé silo sé, sé odokké bhonti o maguluk kaku, odokké sé ongo sém oi bulu magabla lébitamna ém. Édé kunchia ongo. Oyok légangé magabla lébitamna sém langkol kabona. Odokké supak ngo kumtokké pídungku. Mane train dé ngok 1 মিনিটৰ কাৰণে মানে লেট হৈ গ'ল। Émpil train do kula tokumang Magic lok gekula. Supak sé nolu séko séko kunchia ongom dola aipé marang comment kulang dé, ngodan dola amadémpé. Oyok légang labikabona.